ทำงานอยู่เกาหลีก็เป็นเวลา 6 ปีกว่า ย้ายงานก็หลายหม่อง พบพ้อคนก็หลากหลาย มีเทิงคนดี แล้วก็มีเทิงผีบ้า การที่เฮามาทำงานต่างบ้านต่างเมือง คือจั่งว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันฝึกให้เฮาอดทน การที่เฮาได้พ้อเจ้านายที่ดี มันก็อาจสิเป็นบุญวาสนาของเฮา แต่กว่าสิพ้อหม่องดี แล้วก็เจ้านายที่ดี ก็พากันเซหลักจนเมื่อย คันมีโอกาสก็เยอะกลับไปหาเพิ่น ต่างไปเที่ยวพร้อม แต่เท่าที่คุยกับเจ้านายไว้ อีก 3 เดือนเพิ่นละมาหา จักว่าละเอ็ดแนวเลอ เฮือนข่อย ก็มีแล้ว มีได้ฮอดหม่องเห้อเฒ่าแก่นอน ก็สิได้พาเพิ่นไปนอนอยู่โรงแรมพู้นแล้ว กลับมาไทยได้ 3 เดือนละ ยังมีทันได้โทรหาเจ้านายอยู่ แต่เพิ่นละพากันคิดว่า หลิ้นกับหมุ่ยลืมเพิ่นละบ่เนาะ เดี๋ยวว่างๆจักมื้อจั่งสิโทรหาเจ้านาย จักว่าละเว้านำเพิ่นเป็นบ่ละ งมๆซาวๆไปเอาเนาะ อยู่เกาหลีก็ไปเที่ยวงานปีละเทื่อ พอได้ไปเปิดหูเปิดตา เนาะจะประตูโลแล้ว หม่องที่ไปได้ไกลที่สุดก็คือ ไปซื้อของร้านไทย ไปเที่ยวไกลๆก็มีกล้าไป ย้อนว่าย้านเงินมันเบิด อยู่เกาหลีข่อยน่ะประหยัด ประหยัด แต่ก็ยังมีพากันโลยอยู่ จักสิประหยัดส่ำเลอมันจั่งละโลย รสชาติของคนไปทำงานอยู่เมืองนอก มันก็มีเทิงยิ้ม เทิงไห้ จักว่าเผลอหลายแนวปะปนกันไป แต่ข่อยสองคนก็ผ่านมันมาได้ ถึงแม้มันสิมีอดีตที่เจ็บปวด แต่พอเฮามีประสบการณ์แล้ว คันแม่นว่าเฮาสิต้องพบเจอกับเผลอ ข่อยก็เชื่อสนิทเจอว่า ข่อยสิผ่านมันไปเห้อได้ 한국이 보고 싶어요. 한국을 사랑해요.